Ja, wer kommt auch da? Guten Morgen. So in aller Frühe. Rudolf, ich habe gesehen, du bist am Bulldog. Da habe ich gedacht, ich muss rumkommen und filmen. Ah ja, und da haben wir den doch. Da. Ich denke, also, wenn du einen Bulldog reparierst, da muss ich gleich rumkommen. Und da fehlt dann, da fehlt es am Herz. Am Herz? Das ist Herz, das ist Einspritzpumpe. Das ist wie beim Menschen das Herz. Ja, ja, schon, ne? Ja. Was lässt jetzt da für eine Flüssigkeit ab? Und das ist der Diesel. Ah, okay. Der Diesel, da ist ein Abstellhahn drin, aber der schließt nicht mehr da. Und jetzt tue ich es leer laufen lassen. Und jetzt muss ich die Pumpe rausmachen und zum Leben erwecken. Das kriegst du noch, oder? Ja. Als Motormediziner. Ah, ja. Ah, die hat sie selber schon auseinandergehabt, da auch. Und ja, dann muss ich mal gucken, wo da die Feinheiten sind. Wie alt ist der? Der ist Baujahr 51. Steht es gar nicht dran, oder? Doch. Steht es dran, ne? Da hinter dem Trichter. Hinter da ist das Schild. Da irgendwo, ja. Ah ja, man sieht es, Baujahr 51, da hinten, ja. Ja. 51? Ja. Das sind deine Lieblingsbulldog, oder? Der war einmal ursprünglich von uns auch. Wo mein Vater praktisch 51, ja, da war ich auch schon da. Den habt ihr schon verkauft, 51? Ja, haben wir einmal verkauft. Ah ja, wir haben ja schon seit, mein Vater seit 36. 1936 hat er den ersten Schlepper verkauft. Kramer. Die laufen jetzt noch zum Teil, oder? Ah ja, ah ja. Ja, guck mal, da ist ein schöner Kindersitz drauf, hä? Weißt du, was er da rein tut? Der Hund. Nein. Der Hund. Der Hund? So ein kleiner Hund, ja. Und dann hat er dort ein wenig erhöht, dass er nicht rausgeht. Ah, ist das nett. Ah, das wär auch was für deinen Blackie, oder? Ja, ja, habe ich auch gesagt, ja. Wenn du mal doch noch auf Weltreise gehst mit deinem Bulldog. Ja, das vielleicht mache ich es einmal noch. Ah, das solltest du jetzt mal. Ja, ja. Da fährst du im Winter Richtung Süden. Mhm. Über der Großglockner. Ja, da wird halt im Winter dann langsam zu sein mit dem Schnee. Da musst du halt, da solltest du jetzt gar los. Da muss ich halt noch einen Winterdiesel rein tun. Das reicht gut. Ja. Und da unten machst du auch noch einen Ölwechsel parallel, oder? Nein, das weiß ich jetzt nicht. Das muss ich jetzt erst mal, der muss einmal laufen, der läuft nicht mehr. Der läuft nicht mehr? Guck mal, die hat sie selber weggehabt. Guck mal, wie das trielt da. Das ist, ja. Das ist alles nass eigentlich, ne? Ah ja, die hat, ja. Das ist überall undicht, wie es aussieht, oder? Sieht man schön, ja. Ja, das geht noch. Das ist schon ein Dreck da, wa? Ein schwarzer. Guck mal, wie ich immer schrubben muss mit der, oh, da habe ich ja keine Fingernägel mehr, aber da. Hat alles seine Vor- und Nachteile. Ja, das ist wahr, ja, ja. Ja, ja. Hast du jetzt aber schon lange keinen Bulldog mehr gehabt jetzt, gell? Hä? Jetzt hast du schon lange keinen mehr da gehabt, die letzte Woche, oder? Ah, gestern, vorgestern habe ich gehabt. Echt? Ah, ich bin beim Schaffen, siehst du, jetzt sehe ich es gar nicht mehr. Da ein Fahr, ein Fahr. Du, nein, aber er geht mit meiner Vermutung, dass du im Mai, im Herbst und im Frühjahr kriegst, gell? Das sind mir die liebsten, die da, da kannst du auch noch dran schaffen. Ja. Da brauchst du keine Elektronik und so. Wie ist der jetzt dahergekommen? Wenn der nicht gelaufen ist? Der hat ihn ja so mit Tieflader gebracht. Ja. Was hast du noch zum Schaffen gerade die Woche? Außer deine Traktoren. Das ist ja auch. Ich muss ja wieder noch was von da packen. Ja, da ist ja noch viel, was da liegt. Guck mal da. Ja. Sensen hast du noch einige. Motorsensen zum Reparieren. Rasenmäher. Rasenmäher, ja. Ah, da ist ja einiges. Motorsäge, deine Spezialität, gell? Kettensäge, deine Spezialität. Ja, mehr oder weniger, ja. Ja. Da hast du einfach schon vorgesorgt für den Winter? Da sind auch viel, ja, die tut man im Winter richten, weißt du. Einfach. Heute ist verkehrt. Viel Stück da, kommen wir mal da rein. Der ist ja noch der Junge und so, der tut ja. Ja. Da sind noch die neuen Sachen. So ist es. Wenn dann, wir machen jetzt keine Werbung dafür, für Stihl. Nein, das ist jetzt halt zufällig so, nicht, dass der Zuschauer denkt, das ist halt beim Rudolf. Aber wenn halt mal eine Säge nicht mehr zum Reparieren ist, dann kann man auch beim Rudolf eine kaufen. Ah ja, so ist es. So ist es. Ah ja, ah ja. Die kostet ja nichts. Aber heutzutage nicht mehr, oder? Heutzutage nicht mehr. Nein, nein, heute haben sie ja bloß noch mit Prozente rum. Weißt du, oder lassen es im Internet kommen auch und so. Ja, ja, ja. Und nachher geht sie oft an. Ja. Na, bestellen sie im Internet, aber zum Reparieren kommen sie zu dir. Nein, und auch, wie sagt man denn? Irgendwie, sagt man denn, dann hat sie so ausländische oder so, wo du nicht richten kannst auch. Ach so, die kommen mit L. So Plastiksäge, kommen die immer wieder mit Plastiksäge. Ja, okay. Aber die Kette ist schon aus Metall, oder? Ist die Kette aus Plastik? Gestern ist da einer gekommen, der hat eine neue Dolmar-Säge, einfach auch eine neue Säge, die alte Stihl hat er hergegeben, hat er für diese eine neue gekriegt. Und jetzt ist er gekommen und hat gezogen und gezogen und denne und gescholten und läuft nicht. Jetzt habe ich noch gedacht, jetzt probiere ich es einmal. Dann habe ich 20 Mal gezogen, dann ist sie gelaufen, die war total versoffen. Versoffen? Oh, jetzt hat er so eine Freude gehabt. Ja. Hast du dem auch rausgetan, Zündkerzen zum Trocknen? Hä? Hast du Zündkerzen auch rausgetan? Nein, der hat sie selber rausgetan und den schier nicht mehr recht reingebracht. Weißt, wenn selber Zündkerzen raus und da fehlt es gar nicht. Ja, aber das ist doch dann nass, macht das keinen Sinn, wenn man die raustut und dann trocknet? Ja, aber dann musst du wissen, wie da zustellen und nachher Vollgas geben und ziehen, ziehen, 20 Mal, auf einmal fängt sie an. Außer Sprit, ne? Der Profi, da sieht man halt schon die Berufserfahrung, ne? Und wenn sie laufen, dann ist ja auch noch ein großer Hörner da. Nur ich sage immer, die Luft zu Benzingen ist viel besser. Das müssen wir festhalten. Sauerstoff, ja. Das ist in Benzingen ganz anders. Ja. Deshalb macht es auch Sinn, gen Benzingen zu kommen zum Reparieren. Ja, da kann man oft die Harthauser sagen, in Benzingen ist eine andere Luft, da ist besser. Ziehen und laufen. Da laufen die Maschinen. Luftkurort Benzingen. Oder sage ich mal, hast du Benzin drin? Ah ja, ganz voll. Ja. Da war jetzt voll, das Kurbelgehäuse voll und der Tank auch. Ja. Hey, du hast schon mal was zu der Presse noch mal sagen wollen. Guck, der großen Presse. Ach so. Da müssen wir dem Zuschauer mal zeigen. Der Rudolf hat ja so richtige schöne alte Werkzeug, ne? Na ja. Und die Presse, die fasziniert mich. Das ist aber jetzt, ist da ein wenig so ein Rieder. Nein, man sieht es ja schön, kann mit der Kamera ja nachgehen. Das ist die Presse, ja. Was machst du mit der, Rudolf? Was hast du damit? Bei der mache ich immer bei Nacht 2-Euro-Stückle. Habe ich mal zu ihm gesagt, was tust du mit der Presse? Und er hat gesagt, da, bei Nacht 2-Euro-Stückle. Was? Kannst du mir auch machen. Nein, da tut man Lager rauspressen, muss schwer gehen. Ja, ist aber schon gut. Die verreckt nicht, das ist noch eine, die ist auch 100 Jahre alt. Die kannst du ewig, ja. Ja, da verreckt nichts. Ja, ja. Ist das das gleiche Material wie du? Ja, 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 ja. Guck, und da verreckt auch nichts da. No. Nein. Ja. Das. Hey, bitte. Amboss-Polka. Ja. Ja, so ist, ja. Wenn du mal wieder Bulldogreifen ran tust, da komme ich auch. Ja, ja. Das ist schade, denke ich, dass du da einen Bulldogreifen ran tust und ich verpasse es wieder zum Filmen. Ja. Da hat es einmal eine Freude. Wenn einer kommt mit Reifen, sagt, komm, hilf mir auch einmal da. Oh je. Ja, zweierlei Hände. Oder hat es im Kreuz. Ja, das ist. Aber guck mal, was du für einen schönen Ausblick hast. Gen Harthausen und daheim, ha? Ja, das ist schön. Da kannst du. Das ist für Harthausen das Schönste. Da rumfahren und umgucken. Doch, ist wahr. Kommen die Harthauser extra daher, gucken da, beim Rudolf, ja, ja. Ja, da wäre ich. Ist ja, wenn sie aufstehen. Wenn die Harthauser aufstehen? Ja, oder wenn sie ins Bett gehen. Das glaube ich. Ja. Der Rudolf hat da hinten bestimmt irgendwo ein Fernrohr versteckt, das soll jetzt, ja, so genau will ich es nicht sehen, ja. Na, da ist immer so eine kleine Fehde zwischen Benzingen und Harthausen, aber das ist eigentlich eher witzig gemeint. Ja, ich komm, das ist witzig gemeint. Mit den Harthauser gut. Ist eigentlich nett. Ja, ja. Ich kenne keinen, wo nicht mögen tät. Ah, ja. Ja, die Evi mögen doch. Ah, ja. Ja. Doch, doch. Aber so ein wenig frotzeln macht es einfach wieder Spaß. Ja, so ist es. Das ist wie zwischen den Schwaben und den Badenser. Bloß zwischen Benzingen und Harthausen ist es friedlich, humorvoll. Das ist wie einmal am Abend am Stammtisch, sagen wir, am Donnerstag gehen wir einmal in den Sternen rein oder so. Dann, wenn wir da einander ein bisschen geckset oder irgendwie so, gefrotzelt, da kommt Stimmung auf. Ah ja, das gehört dazu, das ist ja gut so, wa? Was sich neckt, das liebt sich, oder? So ist, ja. Das ist ja zwischen Benzingen und Harthausen so. Ja. Jetzt hat sie nicht gewusst, was tun, und gesagt, oh, gehen wir mal zum Gauggel hinauf oder so. Der hat da früher einmal müssen die Hähne und Zeugs machen. Jetzt bin ich na, mal geguckt. Und die Hähne auf, da, jetzt ist da nichts wie Rostwasser rausgekommen. Ein Haufen, an jedem Hahn und versteckt und so. Jetzt hat sie noch, ja, jetzt habe ich das noch gemacht, jetzt hat sie eine Armatur abgeholt beim Tom und die habe ich noch nagemacht und jetzt ist sie in Ordnung so. Ja. Das hast du erst jetzt gemacht, neulich, oder? Jetzt neulich, oder? Oh, letztes Mal, ja. Letztes Mal. Ja. Also machst du auch noch? Nein, wegen dem, weil sie hat Flaschner schon gefragt, aber die haben keine Zeit. Die haben so viele Aufträge und kommen denen schier nicht nach. Das ist ja so. Das ist schon eine kleine Arbeit, da will doch niemand machen. Ist Tatsache, die haben echt keine Zeit. Ja, ja. Das gibt ja kaum noch welche, oder? Jetzt war die so froh, die Frau war. Also ja, einfach. Ja, das ist schön schwäbisch, gell? Die Frau war froh. Das war so ein klassischer, genau. Die Frau war froh. Ja, ja. Für alle Nicht-Schwaben. Das ist Steinmetz-Künstlerin oder so ist das. Eine Frau. Und die hat da schöne Räume gekriegt, so einfach. Und da kann die noch einmal ihre Zeugs machen und ausstellen. Ja. Jetzt hast du aber auch schon umgestellt, da hat er dann gesagt, jetzt haben wir zwar September mit schönem sommerlichem Temperatur. Ah ja, die muss ja auch so. Aber jetzt geht's los, ha? Schneefräse. Ah ja. Du. Ah ja. Haben wir auch schon eine verkauft auch. Schon. Echt? Hat schon einer vorgeplant? Hat einer schon den Winter in den Knochen? Nein, der hat sich schon mit. Ja, das ist dann das. Dann wird das Programm geändert vom Rasenmäher im Sommer, im Winter. Ja, jetzt kann ich halt auch. Wir haben ja jetzt so einen schönen Sommer gehabt. Jetzt kann ich sagen, kriegen wir mal einen schönen harten Winter. Du, nicht einen schönen harten, dann müssen wir aber heizen, heizen mit Holz. Mir tut's gefallen, wenn Schnee hat, dann laufen und so. Ja. Ja gut, wenn die Straßen trocken sind, dann ist es ja okay. Nein, ist okay. Anstatt das Nasse, Matschige, das ist zum Autofahren jetzt schön. Nein, aber auch wenn es einmal Schnee hat oder so, das ist schon landschaftlich so schön auch. Das stimmt. Ja, ja. Also gut, Rudolf, noch gegangen? Ja, ja. Und noch bis zum nächsten Mal, gell? Bis zum nächsten Mal, ja.